Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih păng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei mơnah lăm chăl arih, lu bơ̆n mơn kơdih oei dơ̆ng ƀơ̆t anăp minh tơdrong 'maih wă tih dêh, pŭ iŏk tơdrong trăp, tơdah mă minh tơdrong jang hloh kơ ƀôh wao kơdih. Lăng tơ lăm tơpang ti, lu bơ̆n tơhuih khan dôm âu đĕch wă gơh pơm kiơ. Đei bơngai mơnah lăng kơdih sư iĕ ioch đĕch, nă rơih iŏk tơdrong kơdŭn tơrŏng. Đei mơnah ưh kơ pơ̆n pơtơm yua hli kơ pơm gô ưh kơ jing. Păng đei mơnah tơ lăm tơdrong bơ̆ jang Kră Yang, lu bơ̆n đei nơ̆r ưh kơ tôm mah, pơm kơ lu bơ̆n jing lap păng hiong đĭ tơdrong chơt hiôk. Mă lei hlĭch tơpă, đei lơ wơ̆t lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r Ƀok Kei-Dei, Ƀok Kei-Dei pơtơm tơdrong jang Sư đơ̆ng tơdrong mă kon bơngai bơ̆n jô̆ khan tŏ sĕt iĕ ioch. Noh bơih jing tơm tơdrong pơtơm ăn kơ tơdrong tih tin mă ưh kơ ngeh. Tơdrong Kră Yang oei chă noh ưh kơ sĭ minh 'nu bơngai hơgei tôm mah, mă lei minh jơhngơ̆m wă pơyơ̆r dôm tơdrong bơ̆n đei ăn kơ Sư. Păng lơ mơnah, anih mă lu bơ̆n tơchĕng jơ̆ anih hơtuch yua kơ ưh kơ tôm mah, noh tă kơ anih Ƀok Kei-Dei pơtơm bơtho tơƀôh lu bơ̆n arih păng đon lui. Năr 'nâu, năr mă 1 khei 6 hơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh wơ̆n đĭ đăng lu bơ̆n wang pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l ƀai: Kơplah ưh kơ tôm mah jơ̆ pơtơm đơ̆ng blŭng a. Lăp Yêsu ngơk lăng, na Sư tơmang ƀôh bơngai tơpôl lơ luh năm tơ Sư. Na Yêsu khan kơ Philip: Bơ̆n răt tơmam sa đơ̆ng yơ wă kơ mah 'me bơngai dôm noh? Philip khan: Mă 200 hlak jên hu kư̆m tam mah 'mơ̆i răt tơmam sa kơ lu sư, rim 'nu sa pơgia đĕch kư̆m ưh tam mah mơ̆n. Minh 'nu bơngai pơhrăm păng Yêsu nai, anăn sư Andrê, sư oh Pêtrôs. Sư khan kơ Yêsu: Đei minh 'nu bơngai hơlơ̆p tơ âu mơ̆n, sư đei pơđăm tŏ ƀĕng mi hăm ƀar tŏ ka, na liơ mah tôm kơ bơngai lơ? Yôhan chăl 6, trong 5, trong 7 truh trong 9. Ih hăm ƀôh minh chăl lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r Ƀok Kei-Dei âu ưh kơ pơma pơsĭt gah tơdrong kơƀah kơƀôch, mă lei ăn kơ bơ̆n ƀôh pơtơm blŭng a Ƀok Kei-Dei juăt tơ lu anih mă lu bơ̆n ngăl khan kơdih ưh kơ kăl. Kơplah đŏk tơdrong hơmon Kră Yang pơm ƀĕng jing lơ, tơdrong mă pơm kơ inh dơ̆ng 'nhơrơ̆t ưh kơ trŏ kơ tơdrong mơsêh tuch luch, kư̆m ưh kơ kơsô̆ bơngai đei sa phĭ. Tơdrong mă pơm kơ inh tơchĕng noh jơ̆ anih mă Kră Yang Yêsu rơih iŏk wă pơtơm blŭng a. Lăm minh tơdrong kăl wă tih, Kră Yang Yêsu ưh kơ pơtơm blŭng a đơ̆ng khul tơpôl ôh. Sư kư̆m ưh kơ pơtơm đơ̆ng lu bơngai pơhrăm păng Sư, dôm lu bơngai mă pơ̆n pŭ iŏk, đei băt tơdra păng kơchăng tơpă gah hơgăt kơdih. Sư pơtơm blŭng a đơ̆ng minh 'nu bơngai hơlơ̆p. Tơdrong mơsêh pơm ƀĕng jing lơ đei chih răk lăm puăn sơ̆p Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng, Mathêu 14, Markôs 6, Luka 9, Yôhan 6. Đĭ đăng đei pơma jrŭ gah lu tơpôl lơ dang 5000 'nu bơngai drŏ nglo, ưh tam mă jô̆ ôh lu bơngai drŏ kăn păng lu hơlơ̆p. Lăp dôm kơsô̆ noh đĕch kư̆m dai gơh pơma kơjăp khan ưh kơ mah. Păng lu bơngai pơhrăm păng Sư đei tơƀôh pơm lei lăi thoi lu bơ̆n dang ei. Lu sư lăng kơ tơdrong kăl wă, lăng tơ tơmam lu sư đei, na tơproh ăn minh tơdrong mă trŏ hloh: Athei lu sư năm chă răt kơdih tơmam sa. Mathêu chăl 14 trong 15. Noh jơ̆ minh tơdrong tơchĕng mă tơpă tơpăt păng 'lơ̆ng hloh. Mă lei, Kră Yang Yêsu pơm phara, Sư khan: Iĕm 'me sư wei. Sư ưh kơ athei lu bơngai pơhrăm păng Sư ăn bĕ tơmam sa, Sư kư̆m dai ưh tơblang rơđah tơdrong mơsêh gô jing thoi yơ. Yêsu wơ̆n krao păng dan lu sư trŏ kơ tơdrong jang bơngai pơwih pơwăn ăn kơ khul kon pơlei noh, mă khan lu sư mơn ưh kơ mah. Yôhan đĕch đei tơ'blŏk gah bơngai hơ'lơ̆p. Kơplah lu sơ̆p hla bơar nai đei chih tơ'bôh gah tơdrong pơm keh, Yôhan đei chông tơ'bôh kơ lu bơ̆n gah minh anih iĕ iŏch, anih mă tơdrong mơsêh pơtơm blŭng a. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei chih roi anăn bơngai hơ'lơ̆p noh bu, kư̆m ưh kơ chih khan bơngai hơ'lơ̆p noh đei pơma kiơ. Mă lei rơđah tơpă, Kră Yang đei rơih iŏk tơdrong iĕ iŏch đơ̆ng bơngai hơ'lơ̆p noh thoi lĕ kơ pơtơm blŭng a ăn kơ tơdrong jang Sư. Tơdrong noh pơm ăn kơ inh gơh 'bôh kơnăl bơngai hơ'lơ̆p ưh kơ sĭ kăl kơ pơwei đĕch. Mă lei, mơnah jơ̆ bơngai mă Kră Yang rơih yua wă tơ'bôh kơ lu bơngai 'lŏ kră gah đon lui. Păng inh đei pơhrăm iŏk tơdrong noh hlôi đơ̆ng kon drŏ-kăn 5 sơnăm inh. Inh 'blŏk kơ tơdrong krao wơ̆n păng tah pŏ 10.000 tơmam pơjao pơyan Nôel ăn kơ lu hơ'lơ̆p anih đak lơ̆p tơ tơring Sơlam, teh đak Việt Nam, năm pơhrăm tơ hnam trưng lăm khei 12, năm 2025. Đơ̆ng rŏng kơ minh 'măng đak lơ̆p tih, lơ lu hơ'lơ̆p hiong đĭ bơih hla bơar păng lu tơmam yua wă pơhrăm. Khul bơ̆ jang lu nhôn krao pơtơm băl pŏ tơmam, năm ba păng pơjao ăn kơ lu hơ'lơ̆p tơmam noh lăm pơyan Nôel. Lăm kơplah lăm năr hơmet adrol, inh chih anăn kơ kon hơ'lơ̆p drŏ-kăn 5 sơnăm inh wang năm wă proh hơmet lu kơthŭng hla ar păng dônh hơmet lu tơmam 'mê̆ 'mach, hơdai păng lu kon hơ'lơ̆p lu mai oh lăm khul bơ̆ jang. Tơdrong jang lu sư 'bônh đĕch noh jơ̆ proh hơmet lu kơthŭng hla ar păng dônh lu tơmam 'mê̆ 'mach. Tơdrong jang mă khan ưh kơ tơnat ră, mă lei hăm minh 'nu hơ'lơ̆p 5 sơnăm đei jang đơ̆ng 8 jơ pơge truh kơ 8 jơ kơmăng kư̆m dai gleh trăp dêh. Mă lei kon inh sư 'nă hal tơpă đơ̆ng blŭng a hloi. Hơlen tơnen pơm dôm lu tơdrong đei pơjao păng chơt hiôk kơ tơdrong sư đei pơkeh. Thoi lĕ kơ lăp đei wang jang hơdai, mă khan iĕ đĕch kư̆m tôm mah wă kơ chơt prăt năr hloi. Mă lei inh oei lăm tơdrong tơchĕng mơn phara hloh. Mă blŭng a, chơ ba tơmam kăl kơ chơ đĭ 4.000 pŏ tơmam. Mă lei kơsô̆ bơngai pơyơ̆r bơ̆ jang 'măng blŭng lăp tŏ sĕt đĕch. Prăt pơge, lăp minh lăm pêng kơsô̆ đĭ đăng bơngai chih anăn pơyơ̆r bơ̆ jang đĕch năm truh păng lăp loi 700 tŏ pŏ đang. Inh lăng tơ dôm tơmam tam mă hơtŭt, lăng kong jơ păng lăm jơhngơ̆m ưh kơ tôch kơ tơchĕng juăt jue khan ưh kơ mah. Mă lei rai tơ kơmăng lu bơngai pơyơ̆r bơ̆ jang truh rai lơ. Minh 'nu đei tơdrong kơdih kơdih. Đei bơngai 'nao brŏk đơ̆ng pơhrăm hơri thar năm hloi. Đei bơngai 'nao hơmet pơrŏ ăn kơ hnam akŭm 'mơ̆i na năm. Đei bơngai brŏk đơ̆ng jang klui kư̆m dai drong tơgŭm mơ̆n. Đei bơngai drong tơgŭm dang kiơ̆ 30 phŭt na năm tơnai yua kơ đei pơkă kơ đe adrol bơih. Ưh kơ đei bơngai ayơ khan năm hrôih ngăl ôh, kư̆m ưh kơ đei bơngai ayơ gơh tơgŭm đunh. Mă lei rim 'nu đei tơgŭm pŏ tŏ sĕt tŏ sĕt, rim lu tŏ sĕt noh đei Kră Yang akŭm pơpôi păng tôm mah wă kơ tơdrong jang gơh jing. Tuch luch 4.000 tŏ pŏ tơmam đei chơ ba pơkeh hloi lăm măng noh. Păng pơtôch tơdrong jang lăm dôm năr đơ̆ng rŏng kơ noh, lu nhôn đei pŏ đĭ đăng 10.700 tŏ tơmam, wă ăn kơ lu bơngai hơ'lơ̆p tơ anih đak lơ̆p hăm tơdrong ata 'lơ̆ng pơyan Nôel. Kơmăng noh, rok trong brŏk tơ hnam, inh jet kon hơ'lơ̆p inh sư mơn thoi yơ, sư tơl 'bônh đĕch. Kon chơt dêh ơ 'bă, mă lei dang yơ kon gơh năm tơgŭm proh hơmet kơthŭng hla bơar hơdai hăm lu 'nhŏng mŏ dơ̆ng 'bă? Nơ̆r tơl kơđeh noh tơ'blŏk kơ inh lơ tơdrong tơpă. Kon inh đei tôm minh năr chơt bơ̆ jang kơ Kră Yang. Mă lei inh âu mă khan bơ̆ jang păng kư̆m dai pơyơ̆r pơwih pơwăn mơ̆n ră, mă lei ăn kơ nơ̆r ưh kơ mah gom đĭ lăm jơhngơ̆m. Păng inh kư̆m dai tơhiong wă jê̆ 'bar lăm pêng chăl lăm năr noh. Ưh kơ sĭ yua kơ ưh kơ đei tơdrong jang, mă lei ưh kơ đei tơdrong pơdơh păng hiôk chơt lăm Kră Yang. Kơmăng noh, inh hlôh thim minh tơdrong: Kră Yang ưh kơ jô̆ jŏk inh yua kơ inh ưh kơ tôm mah. Mă lei Sư kư̆m ưh kơ lê̆ inh dơ̆ng ƀơ̆t anih ưh kơ tôm mah. Pah inh noh jơ̆ dơ̆ng ƀơ̆t anih mă đei bơjao ăn, noh jơ̆ proh hơmet păng bơ̆ jang. Gah tơdrong tuh ăn, krao pơtơm, ba bơngai truh tơ trŏ kơ jơ năr, noh gah Ƀok Kei-Dei. Thoi lĕ kơ kơplah noh sơ̆, đơ̆ng rŏng kơ đĭ đăng sa phĭ ngăl bơih, đe dônh iŏk đei 12 tŏ bai ƀĕnh. Tơdrong tôm mah rơkah rơkai noh ưh kơ truh đơ̆ng tơdrong tơchĕng kon bơngai, mă lei truh đơ̆ng tơpang ti Kră Yang. Tơdah năr âu ih ƀôh gah ih đei tŏ sĕt dêh, 'nĕ hăt kơ kơdŭn tơrŏng, athei ƀlŏk bĕ kơ bơngai hơ'lơ̆p lăm Yôhan chăl 6 trong 9. Ƀok Kei-Dei juăt kơ pơtơm blŭng a tơdrong jang Sư hăm tơdrong iĕ păng Sư kư̆m dai bơtho bơ̆n yak năm hăm đon lui kiơ̆ kơ noh. Lu bơ̆n bơ̆ jang tơdrong bơ̆n hăm tơdrong lui gơnang, păng Kră Yang bơ̆ jang tơdrong Sư lăm tơdrong tuh ăn păng pơgơ̆r. Hăm Sư, anih ưh kơ tôm mah, noh bơih pơtơm blŭng a ăn kơ lu bơ̆n lui gơnang kơ Sư hăm đĭ jơhngơ̆m. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, bơnê kơ Ih, yua kơ Ih ưh kơ pơtơm tơdrong jang Ih đơ̆ng tơdrong tôm mah, sơmă đơ̆ng tơdrong iĕ ioch lu nhôn, wă kơ lu nhôn đei gơh pơgơ̆p hơdai lăm tơdrong jang Ih. Năr 'nâu, kơplah tơchĕng tơ lu kon hơ'lơ̆p păng tơdrong hơmon pơđăm tŏ ƀĕng mi, ƀar hlak ka, kon ƀôh kơdih akâu jăn kon lơ wơ̆t ăn kơ tơdrong ưh kơ tôm mah gom ƀĕnh jơhngơ̆m kon. Pơm kơ kon bơ̆ jang kơ Ih, mă lei tơhiong lê̆ tơdrong chơt hiôk lăm Ih. Apinh Ih mơnat ăn kơ kon, yua kơ kon tơchĕng gah tơdrong mă ưh kơ ƀơm kơ kơdih akâu jăn kon. Apinh Ih ăn kơ kon băt dan đon lui lăm Ih thoi lĕ minh 'nu hơ'lơ̆p, ưh kơ hlôh đĭ tôm tơdrong, mă lei hơđơ̆ng yua kơ băt kơdih oei lăm tơpang ti Ƀă. Apinh Kră Yang tơgŭm lu nhôn arih minh chăl arih đei đon lui, wă kơ lu kon hơ'lơ̆p lăng ƀôh Ih đơ̆ng lăm tơdrong arih lu nhôn. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr 'nâu jơ̆ năr ƀlŏk hơdơ̆r kơ lu hơ'lơ̆p. Lu bơ̆n đei tơƀlŏk khan kon hơ'lơ̆p ưh kơ kăl adrô̆ tơdrong pơwei đĕch ôh, mă lei kăl kơ lăng ƀôh đon lui gơnang tơpă đơ̆ng lu bơngai 'lŏ kră yak adrol. Lu sư gô pơhrăm iŏk lui kơ Kră Yang ưh kơ sĭ đơ̆ng tơdrong bơtho đĕch, sơmă đơ̆ng lu bơ̆n tơƀưh hăm tơdrong ưh kơ tôm mah, lei lu bơ̆n oei hli tơtăm dah mă lui gơnang kơ Ƀok Kei-Dei. Hơpơi rim 'nu lu bơ̆n gơh wei lăng tơdrong arih gah bơhngol lu kon hơ'lơ̆p hăm tơdrong arih lu bơ̆n. Minh tơdrong arih ưh kơ 'lơ̆ng tôm ră, mă lei lui kơjăp, ưh kơ đei tôm mah ră, mă lei băt dan tơdrong gơnang kơ Kră Yang. Apinh lu bơ̆n pơjing lu anih mă kon hơ'lơ̆p đei jơhngơ̆m pơjơ̆r tơdrong jang, đei jơhngơ̆m chơt hiôk păng wơ̆ 'lŏ lăm đon lui. Na kơplah minh 'nu bơngai hơ'lơ̆p đei 'me rong thoi noh, hơpơi kơdih akâu jăn lu bơ̆n kư̆m đei Kră Yang chông anhăk, trŏ kơ tơdrong arih lu bơ̆n đei bơngai rei pơtăm tơpăt, Kră Yang gô pơm ăn wơ̆ 'lŏ. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.